ၶူႈၵိူတ်ႇ တူၺ်းပေႇတၢင်ႇၸွမ်းၶူႈၵိူတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ ၽႂ်ပႃးဝႆႉၶူႈၵိူတ်ႇၽႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်တေပိၼ်ႇဝႆႉၽၢႆႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉပိၼ်ႇၼႂ်းပႅၵ်ႉၵတိင်ႇလႆႈၼေႃႈ ပိၼ်ႇၼႂ်းၾူၼ်းလႆႈၼေႃႈ ပိၼ်ႇယဝ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ၽၢႆႇမၢၼ်ႈ တင်းၼႆႉယဝ်ႉ လႆႈမႃးတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်တွင်းဝႆႉၼႆၵေႃႈ ၶႃႈတေၶိုၼ်းဢဝ်တႄႉဢူၵ်းၼႆႉလပ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢႆဝႆႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉ ပေႃးဝႃႈပွႆႇၵႃႈၼၼ်ႉထိုင်ၶႃႈၼႆ ပေႃးဝႃႈၼႂ်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉ တေပၼ်တၢမ်ႇၼေႃႈ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႃႈ တေလပ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၸဵတ်းလုၵ်ႈဝၼ်း ၽႂ်လႃႇသႅမ်ႇဝႃႈ သင်ၽႂ်ၵိူတ်ႇၺႃး ၶူပ်ႇပီသၵ်ႉၵရဵတ်ႈ ၼင်ႇၼႆဝႆႉ ပၼ်ႁိုဝ်လွၵ်းၼႆႉၸိုင် တူၺ်းဢၼ်ႁေႃးမၼ်းတီႈတႂ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈ ၼႃႈႁိူၼ်းဢမ်ႇမၼ်ႈၵိုမ်းလႄႈသင် တင်းၵေႃႉၽၢၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းလႄႈသင် တင်းပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ၵေႃႉၽၢၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ဢမ်ႇသူႈမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ၵႂႃႇႁႃႁဵတ်းၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး တီႈၵႆတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တီႈၵၢၼ်လုမ်းၵၢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သင်ႁဵတ်းၸိုင် ၸၼ်ႉယႃႇထူးတီႈယႂ်ႇသုင်ယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ တီႈလွင်ႈၼႃႈႁိူၼ်းလႄႈသင် တီႈလွင်ႈလုၵ်ႈလွင်ႈလၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ၸၢင်ႈလႆႈႁူပ်ႉထူပ်းလွင်ႈၵိုင်ႇ လွင်ႈၵုင်ႇသိၵ်ႉၶႃႇတူၵ်း လွင်ႈထၢင်ႇပိူင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈလႆႈလုၵ်ႈလၢင်းမွၵ်ႈသၢမ်ၵေႃႉၵူၺ်းသေ သင်လိူဝ်ၼၼ်ႉၵႂႃႇၸိုင် ၸၢင်ႈလႆႈႁူပ်ႉထူပ်းလွင်ႈသေႃးၵႃႉ လွင်ႈႁွၼ်ႉမႆႈ ယွၼ်ႉလုၵ်ႈလၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၽၢႆႇၵေႃႉၽၢၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈပဵၼ် လုၵ်ႈၶိုင်ႈၵျၢပ်ႈပျႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၽႃႇသႃႇပိူင်ႈၵၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်မီးတၢင်းဝူၼ်ႉလိုၵ်ႉလမ်ႇသေ မီးၽႅတ်ႈထူဝ်းၺၢၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၢၼ်ႈႁဝ်းတႅမ်ႈဝႆႉၼေႃႈ။ ၺၢၼ်ႇလႅတ်းၽႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ၸၢင်ႈလႆႈသွၼ်ႁဵၼ်းဢဝ်တၢင်းမေႃပိၺ်ႇၺႃႇ တေႃႇႁၼ်သုတ်းၸွမ်ယူႇယဝ်ႉ။ သင်သူင်ၸႂ်ၽၢႆႇၸၢမ်းၵမ်ႇထီႇၸိုင် ၵႆႉၸၢမ်းပၼ်လႄႈ မီးၵၢမ်ႇၸၢင်ႈၵမ်းတိူဝ်ႉထီႇငႃႈယူႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ မီးၼမ်ႉၸႂ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ၽၢႆႇႁႃဢုၵ်ႉၸႃႇငိုၼ်းတွင်း ၵႃႈဢမ်ႇလႆႈဢမ်ႇၸူးမဵဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ဢၼ်တႄႇတင်ႈ တႄႇတင်ႈမႅၼ်ႈ ၼႂ်းလုၵ်ႈလိူၼ် 5 တင်းလိူၼ် 12 သွင်လိူၼ်ၼႆႉ ၸၢင်ႈလႆႈလူႉသုမ်းငႃႈယူႇယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ဢၼ်လႆႈတႄႇတင်ႈၵေႃႇသၢင်ႈ ၼႂ်းလုၵ်ႈလိူၼ် 8 လႄႈ တင်းလိူၼ် 3 ၼၼ်ႉၸိုင် တၵ်းတေထိုင်တီႈယွတ်ႈ ႁွတ်ႈတီႈပၢႆငၢမ်း လီငၢမ်းယဝ်ႉ။ ၵႅဝ်ႈသႅင်ဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီၸမ်ႉ ပဵၼ်သႅင်ၸိုင်ႇပလႄး ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ သီဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီၸမ်ႉ သီၶဵဝ် သီၽိူၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီၸမ်ႉ 2၊ 3၊ 4၊ 7၊ 8၊ 0။ ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တႃႇၵိူဝ်းလီယုမ်ႇယမ်ၸမ်ႉ ထုၵ်ႇလီဢဝ်မႆႉလၢင်းၼွၼ်း ၶႅၵ်ႇႁဵတ်းသေ ၵိူဝ်းလီယုမ်ႇယမ်ဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၵိူတ်ႇႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး ၼႂ်းပီသၵ်ႉၵရဵတ်ႈဢၼ်ၼႆႉ တီႈတၢင်းၼွၵ်ႈႁိူၼ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇႁၢင်ႈပဵၼ်ဢၼ်သိုဝ်ႈသႂ် ၶႅမ်ႉလႅပ်ႈသၢင်ႇထုၵ်ႇလူင်ဝႆႉသေ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈတူၺ်းတၢင်းၼႂ်းႁိူၼ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇသူႈမီးလွင်ႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈသၢင်ႇထုၵ်ႇဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီၸမ်ႉ ၵၢၼ်ၸဝ်ႈၵုၼ်ဢွၼ်ႇ ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵၢၼ်ၸၢၵ်ႈ ၵၢၼ်ယႃႈယႃ ၵၢၼ်ပၢႆးမွၼ်း ၵၢၼ်ႁၢင်ႈၶိူင်ႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆ ၶူဝ်းၸႂ်ႉၼၢင်းယိင်း ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ တၢင်းပဵၼ်ဢၼ်ၸၢင်ႈပဵၼ်ၸမ်ႉ တၢင်းပဵၼ်ၵျူဝ်ႇဢွၵ်းဢေႃ သင်ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း ၸၢင်ႈပဵၼ် တၢင်းပဵၼ်မီးယၢတ်ႈလိူတ်ႈသုတ်း တၢင်းပဵၼ်ႁူင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸဵပ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ၼမ်ႉဢၼ်ထုၵ်ႇလီၽၢၵ်ႇၼႃႈႁိူၼ်းၸမ်ႉ တၼင်းလႃႇ ဢိင်ႇၵႃႇ ပတူႇႁူး ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇယဝ်ႉ။ တႃႇတေလႆႈႁူပ်ႉထူပ်း မိူၼ်ၼင်ႇၸႂ်မိူၼ်ၵၼ် တူဝ်မိူၼ်ၵၼ် မဵဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ တေႁၢမ်းယၢပ်ႇဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ၽႃႇသႃႇဢမ်ႇၼၼ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၸိူဝ်း သေၸိူဝ်ႉသေပိူင် ၸၢင်ႈပိူင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၵၼ် မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ဢဝ်ၺႃးၽႃႇသႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆး ဢမ်ႇထၢင်ႇသေ ၸၢင်ႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉတူၵ်းၼႃႈႁိူၼ်း သင်မိူၼ်ၼၼ် ၸၢင်ႈၶိုၼ်းလႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ်ၶိုၼ်း။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း တေလႆႈၽူႈၸၢႆး ဢၼ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလႅတ်းၽၢႆ လိုဝ်းႁူင် လိူဝ်သေၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၸၢင်ႈလႆႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ မွၵ်ႇဢၼ်ထုၵ်ႇလီလူႇၵႆႉတၢၼ်းပၼ်ၸမ်ႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ဝၼ်းတၼင်းၵၼွႆႇ မွၵ်ႇမူဝ်သွင်လူင်၊ ဝၼ်းတၼင်းလႃႇ မွၵ်ႇၶဝ်ႈတႅၵ်ႇသၢမ်သွႆႈ၊ မွၵ်ႇၼၢင်းသီႇ သီၽိူၵ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် သီၶွင်ႇၸဵတ်းလူင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၵေႃႈသွင်ယွတ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈဝၼ်းဢိင်ႇၵႃႇ မွၵ်ႇၼၢင်းသီႇ သီလႅင်ၸဵတ်းလူင်၊ ယွတ်ႈမႆႉငၢမ်းသီႇယွတ်ႈ၊ မွၵ်ႇၶဝ်ႈတႅၵ်ႇသၢမ်သွႆႈ။ ၵူၼ်းဝၼ်းပတူႇႁူး မွၵ်ႇမူဝ်သွင်လူင်၊ ယွတ်ႈမႆႉငၢမ်းသွင်ယွတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လူႇဝၼ်းၸႃႇတေး မွၵ်ႇမူဝ်သွင်လူင်၊ မွၵ်ႇၶဝ်ႈတႅၵ်ႇသၢမ်သွႆႈ။ လူႇဝၼ်းသွၵ်ႉၵျႃႇ မွၵ်ႇၶဝ်ႈတႅၵ်ႇသၢမ်သွႆႈ၊ မွၵ်ႇၼၢင်းသီႇ သီၽိူၵ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် သီၶွင်ႇၸဵတ်းလူင်၊ ယွတ်ႈမႆႉငၢမ်းသီႇယွတ်ႈ။ လူႇဝၼ်းၸၼေႇ ယွတ်ႈမႆႉငၢမ်းသီႇယွတ်ႈ၊ မွၵ်ႇၼၢင်းသီႇ သီလႅင်ၸဵတ်းလူင် ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽႂ်တေယုမ်ႇယမ် ၽႂ်တေၶႂ်ႈတူၺ်းၼႆၸိုင်ၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ပပ်ႉမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ တဵၵ်းသိုဝ်ႉလႆႈတီႈၼႂ်းသႃႇ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၶႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈတၢင်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၵေႃႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းယူႇထုပ်ႉၵေႃႈလီ တၵ်ႉမႃးတၢင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းတေသိုဝ်ႉပၼ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၵူၼ်းတီႈလဵၼ်ႈ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၼႆၸိုင် တဵၵ်းသိုဝ်ႉတီႈ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၶႃႈ လႆႈၶဝ်ႈတၢင်း ပရူဝ်ႇၾၢႆႇ ႁႂ်ႈၶႃႈ ပၵ်းမူတ်းဝႆႉ ပၵ်းသႃႇမၼ်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈပဵၼ်ပပ်ႉဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၵႆႉသမ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတူၺ်းၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉၶႃႈ။